บอกกี้เหลาว่า เห็นเจียนคือเสื้อปาก ลากเจียนคือเสื้อโศก เฮาสิขับว่า เมื่อกินแต่จ่ายเหลาเสียวเหียวเหลาเจอเหลาเปิงเมื่อเขาขาย จ่ายแก่กินแกมหมู่ป่านเขา จ่ายเหลาเสียวเจอแกมหมู่เฟื่อนง่าย คนบาหิดเหลาจ่ายแต่เขาบ่ปักห่วงเหี่ยว หิดเหลาเสียวบ่มีฟองเซอ เฟอก็เมื่อกินเหลานำแลกินแก่นำเจียน เม็ดเจียนนี่เจียนนาเจียออก เม็ดทองนี่ทองเมื่อเจียมา กินเหลาเหอเติ่งหูเติ่งตาอยู่จาง กินเหลาเหอเติ่งสางเติ่งต่องอยู่เตียงงามเลิง เฟอก็เมื่อกินนาจ่ายเหลาแต่เหอคู่นอตา กินนาจ่ายแก่เหอคู่นอหนา คนลำเจ้าเมืองฝากกินคู่หัวโกน โกนเติ่งไล่เข้าบาใกล้แก่แต่บ่ฮวันเหลือเสา เมาเหลาเสียวเจอบ่ฮวันเหลือหาย เฟอก็เมื่อกินเหลาเหอไล่สองปายกินแก่เหอเอเหออิม กินปีนี่ปีหนาจ่างเอื้อน กินเบื้อนนี่เบื้อนเหนือจ่างกาย บายปีนี่ปีหนาจ่างเมา 10 ปี 20 ปียังจ่างเมาเหลา เกามื่นฝาเหลาแปงจ้าตื่อ นำเหลายังตื่อหู้ตื่อตาจักใส นำเหลายังเติ่งใสเติ่งปอดวันจวน เที่ยงคืนแต่จังไหลนอนหมา นาไกแต่จังไหลนอนเอียน จังไหลกินลีสองปายเรียนแจง ของแกงซ้ำกินขาดจำปำ จมอุบแต่เมื่อกินหนีหนัว จมหัวกินซาซา ปานตอนกกกคำกินมากโยยหวา ปานตอนกแกนแก้วเมืองฝากกินมากโยยไฮ กินหญ้าสงหญ้าใสสาหน่อย กินหญ้าฝิดเจอหน่อย กินหญ้าไกว่ขาคองเจอเลอ เฟอก็เอะหนาหุงกินซาลาว หนาขาวกินซาลอง ปานตอฝากหุงเสียงแต่หุงซองเวิ้นโมน หมูสิบ่เหอกี้ตังหำวันหำแก่ งัวควายสิบ่กี้ตังยาวันยาแก่ ปุ้มหมูนาสูมันปงหำวันหำแก่ งัวควายสิว่า ปุ้มควายนาสูยาวันยาแก่ อันนั้นเหมือนบ่เขากี้ตังยา ยาลูกไหลเขาลูกโตเผย คนตายหน่อยสิ เอามีอันเลอก็มาเขาก็กี้ อันไหลเลอเขาก็กี้หรอก แล้วคนมอนหูบอกหูเมย อาสิว่า ปุ้มหมูนาสูมันปงใสวันสองปายใสแก่ งัวควายสิว่า ปุ้มงัวควายนา สูมันปงใสวันสองปายใสแก่ เอาบอกเขากี้ตังใสหนึ่ง บาฮอดยาฮอดหำสิแม่นบอกเขากี้ตังยาตังหำ